Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, u doo baka. Leti enke fa i sabi, da a dei ya, den yuu ya, da i programa e waka kon miti yu di we kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Amain. We sende wan odi gi ala den gaaman fu den libaliba. Ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi. Soseefi den Ingii baala fu wi anga den sisa, we sende odi gi den. Alwasi pe te i de, aliki, den sama fu doose kondee, a ipi wan u man kai ala, odi, odi. Den sama di lasi wan sama fu den, we kee pina anga den, a so a de kaba, u ná o man puu en, solanga a libi de, a so a o de. Ma den sama di siki, we begi Gadu anga ala den bun yeepi, fu den opo kon taampu tapu den futu baka, fu yeepi u wooko, u abi den fanowdu. Arkiman, a wiki di be pasa, i sabi te u kon ya, da we gwe a ini a wet. I de a ini a kondee, i mu sabi a wet. Arkiman, tide u wani taki over mishandeling. Mishandeling, a buku e taki, dati na Wetboek fu Strafrecht, taki mishandeling na wan sani di yu e du fu gi sama gusontu probleem. I fon a sama, i naki en anga tiki, ala den sani dati. A ná fu den tiki, ma i mishandel en. Da arkiman, a mishandeling ya, yu e bigin na artikel 360 tot en met 363 fu a Wetboek fu Strafrecht. Da ai taigi i taki vanaf mishandeling, i kan kisi 4 yali. Te a moo hebi, bijvoorbeeld, mishandeling nanga voorbedachte rade, mi be taigi u kaba san, i sidon, i taki yu o mishandel en, i kisi a sama, fa yu e komoto de anga a bedoeling taki yu e go gi en mankei, yu e go mishandel en, dati a sitaafu moo hebi. A so ai gwe te u e kon naki miti wan artikel di e taki a sitaafu verzwaar, den e verzwaar en. Vooral efu na yu mma i mishandel, ofu i ppa, ofu yu uman, ofu i pikin, da efi yu á luku bun, arkiman, da te nanga feifitenti yali sitaafu i sa kisi. A abi fa. Ma a wetboek e taki, pubei taki yu o mishandel wan sama, ne a fika a mofu de namo, yu á mishandel en, da i no de strafbaar. Bijvoorbeeld fu taki, i be teke wan tiki fu go naki a sama, ofu i opo wan sani fu naki en, ne i saka en fika baka. Dati wani taki i meke a poging, ma yu á doo, da yu á de strafbaar. Ma efu i gi en mankei, towe en buulu a doti, vooral dati, alwasi yu á gi en, ne i naki en omen fasi, mishandeling, da den sa sitaafu yu. Dus meke u voorzichtig anga den sani ya. Den programa di e kon, u o gwe taki den sani ya, alleen fu u sa sabi, bika a belangrijk gi u, enke fa we, den sama di e arki. Arkiman, i abi son sama e taki, te i lasi wan sani, bijvoorbeeld den fufuu wan sani fu mi, fu na mi radio, fu na mi telefisi, mi ná o go gi sikowtu, mi ná o go du aangifte. Arkiman, a sani de yu á mu taki. I mu go du aangifte, want soms sikowtu e fende den sani baka, da den e kai taki, meke den sama go luku, go a bureau go luku fu na den abi a sani, fu na i telefisi ofu i radio ofu san. Ma efu i no be go du aangifte nooit, da i no o man go. Dus te i go du aangifte, da sikowtu e gi i wan papira, ofu alwasi den kon a osu. I kai den, taawan e taki mi á e kai sikowtu seefi, bika a ná a wini. A sani de yu á mu du en. A omen sani e de a bureau de, te i go a bureau son leisi yu e si. A sama abi den, ma noiti a sama be go du aangifte. San i kan du tu, yu á mu meke grap anga a sani dati, fu na wan telefisi fi i, suku fu poti wan maiki ne en, pe a sama di fufuu en ná o si en. Kaabu en, poti wan maiki na ondoo a telefisi ofu pe, pe i wawan sa sabi taki di yu o go luku a sani de a fi i, da a moo makkelijk. Fa i si yu e go luku, i taki: Ho, uncle, ya, a telefon ya, a mi abi en. I si, ala den sani dati i mu du, a moo makkelijk gi i fi i sabi i sani. Arkiman, somen sama e akisi mi taki a wani erken en sisa pikin, ofu a wani erken en baala pikin. Vooral manengee. Arkiman, te i erken wan pikin, da ya pikin ya anga i abi familierechtelijke band. Te i erken en, a sa erf fi yu, a sa fende omen sani fi i. Ma a wet e taki yu enke manengee, i no man erken i sisa ofu i sisa pikin. Efu na yu pikin meke, i baala, yu á man erken i baala ofu i sisa. En i sisa pikin tu, i no man erken i sisa pikin, ma i kan erken i baala pikin wel. Saide a wet taki dati? A wet e voorkom incest. Dati wani taki efu i go erken i sisa pikin, da i abi familierechtelijke band, dati wani taki da i go a i sisa, ofu i go a i mma, piimisi fu u. En omdat a wet e voorkom a sani dati, a wet e taki i no man erken i baala, en i no man erken i sisa pikin. Ma i baala pikin wel, want a wet e go vanuit taki i á man go a i baala, i á man gi i baala bee. Ma i sisa, i sa go a i sisa wel, piimisi fu yu, i sa go a i mma wel, a daarom a wet e taki nee. I kan erken i baala pikin, ma i sisa pikin no mag. A so na a wet mi e taki. Mi á denki a kan, ma mi á denki a de a buitenland tu, want de meeste wet, vooral di fu Faansi anga di fu bakaa kondee, na a wet de u abi, na a sem wet, omdat anda a wet e moo verander snel, ma a basis fu a wet fu wi na dati. Dus mi no denki a so a de a taa peesi tu. Ma fa a de so, u piimisi. Ma Saanan ya, i no man erken yu sisa pikin ofu i baala. I baala pikin wel, want a wet e go taki i á o man libi anga i baala fu meke pikin. Arkiman, te mi kon ya, da mi taigi i taki Gadu makiti. Gadu ne en meke goontapu anga libisama. Arkiman, ma somen sama, mi be taki a sani ya kaba, nái begrijp. Gadu meke tu sama namo. Den sama di e biibi a ini a Beibel, a dati mi e taki, taa sama di nái biibi, oké. Gadu meke tu sama, Adam anga Eva. A den sama di a meke, neen di den du zonu volgens a Beibel, neen Gadu yaki den puu a paradijs. Taigi den taki, u komoto a ini a peesi pe mi poti u ya, u go luku u libi. Mi nanga yu, a no Gadu meke wi. Na a voortplanting e feni plaats ete. A daarom, omdat Gadu makiti, efu Gadu be meke sama ete, da u dda á be abi makiti, da Gadu no be makiti. En daarom meke fa i de ya, i no kan taki na Gadu meke mi so, na so Gadu meke mi. Na a voortplanting, na i mma anga i dda meke yu. Arkiman, daarom mi e taigi yu taki Gadu, efu na Gadu be e meke yu, da noiti i be o fende masi pikin, noiti i be o piki wan handicap, noiti i be o meke wan pikin sondee ana, noiti i be o meke wan pikin kon da a lan. Bika Gadu nái meke afu sani. Gadu e meke volmaakt. Ma ná Gadu meke yu, na a proces e feni plaats ete. A daarom meke a libi fu wan libisama nái bigin te a gebore, ai bigin a ini a bee. Solanga a pikin ati e naki, op een gegeven moment ai yee san yu e taki. A daarom meke te yu uman de anga bee, i mu sabi fa yu e libi anga en. Efu yu e diingi sopi, efu yu a sopiman, a kansi de taki i meke wan handicap. Efu i go du ogii, ne sama fluku yu, a kansi de taki i meke wan pikin di no komoto enke fa i wani, bika ná Gadu meke en. Arkiman, a sani dati u mu sabi. A daarom meke te i frow de anga bee, a de tu fasi, i mu sabi fa yu e tyai en. Bigisma, daarom meke mi be taigi u taki te wan uman de anga bee, ná ala peesi ai go, ná ala koosi ai wei, i mu e kibi en. Da te mi kon ya, mi nái kon tan taki, da mi taki zomaar sani. Arkiman, te a uman de anga bee, efu yu e fon en, a kansi de taki a pikin dati kon. Ala san yu e taki, efu yu e mesandi a frow, a pikin e yee. Arkiman, den du onderzoek kaba taki wan pikin, a bee be e nyan a mma pikin. Solanga a pikin de, den pee tapu wan instrument, a pikin de e yee. Di a gebore, sondee sama taigi en, a bigin yee a singi de, te enke a kon leli singi en. Arkiman, i mu sabi san yu o taigi wan bee uman. Bee uman, i mu sabi san yu e nyan. Da te i de anga bee, te i no man solugu a uman, te a nái nyan kaakiti nyanyan, te a nái du disi, yu e fon en, yu e ligei anga en, yu e du dati, da te a pikin meke, da i taki na Gadu gi en. Nei. Arkiman, daarom meke fa u de ya, te a opvoeding na ape ai bigin. A opvoeding, arkiman, na ape ai bigin. Da te a pikin geboren, da i no mu taki yu e solugu pikin. Nownow den e kweki pikin, Europese, westerse cultuur. Arkiman, yu mma anga yu ppa, i mu sabi a verschil tussen yu mma anga yu dda. Arkiman, da te a pikin de e goo kon a ini wan samenleving, da u no e bepaal nomo, a na a pikin o taki gi yu. Arkiman, somen pikin de ya, na fa u kweki en. Somen pikin u e si ya, u e taki den pikin a komoto, mama komoto, efu dda e fufuu, mama e fufuu. Efu dda e fufuu, mama e fufuu. Efu yu enke mma ala ten yu e teke wan taa man tyai kon a i pikin fesi. Yu enke mma, tide yu abi Jan, yu abi Piet, yu abi Freddy tamaa, fa i wani a umanpikin fi i de e waka? Yu enke ppa, tide i fufuu so, i du dati, i ligei so, taa man ne en pikin fesi ai taki taki mi ná a toobi. Arkiman, yu abi nownow mma e tan anga pikin e kon e taki en sisa sani. Yu abi mma nownow e tan anga pikin e kosi en mma, e kosi en sisa. Den ná o abi lesipeki gi a sisa fi i de. Da yu o sidon da i taki, da yu o akisi iseefi taki, ma fa den pikin ya nái lesipeki gaansama, ne yu anga yu pikin mu e tan e kosi tante, e kosi omu? Sowtu lesipeki i wani a abi gi i? U nái bali kaba moo. Teke, di i si a muliki, teke wan tiki da i naki en. Yu enke mannengee, arkiman, solanga a pikin komoto a ini bee, u be bai gaan goni laga gi en, ai pee anga goni. Arkiman, mi be sabi bepaalde leeftijd di mi be kon bigi, da u e pee kon betee sutu, dati a taa sani, ma solanga a pikin geboren, i gi en gaan langa goni. Da san i wani? Da te a toon terrorist, anga goni i kweki en. Fa i kweki a so a o goo, na goni ai si. Efu a pikin e goo kon, ne ai si taki en ppa e fon en mma. En ppa e fon en mma ala dei, a pikin de abi a kans fu later fu fon en uman. Efu wan pikin e goo kon, ne ai fii taki a mma, yu enke mma, e tan, e konkuu, e kuutu, e kosi a man a den pikin fi i fesi, a umanpikin fi i de a kans fu kosi en man. Arkiman, u mu luku den sani ya bun. Den sani ya u mu luku fini. Efu yu e taisitei anga i pikin, taki na mi pikin fufuu wan sani de, ma later a kon blijk taki yu e yeepi i pikin. Arkiman, fosi u be sabi, te i be mu durf kosi wan gaansama bali yu, da i go taigi yu mma taki gaansama bali yu. A kibii i be o kibii. Yu á o go taigi yu mma, bika yu o fende plus. A begi i be e begi, sociale controle den be e kai dati, tide a á de moo. Efu i si wan sama pikin e du wan sani, waka pasa. Efu i si wan sama pikin e du wan sani, waka pasa. Ná taki bika a mma de ofu a dda de o kon hali pisitoo fu kii yu. Arkiman, da yu e luku, fosi u be e pee gaansama, yu e pee anga pikinengee. Arkiman, tide pikinengee, den yonkuwan nái kai, i ná a sa moo, i ná a baa moo. Na gbab, na a sama nen, u e piiti a mama. Arkiman, fosi, a sa, na dati, aluwasi a ná be i sisa, na lesipeki. A mma, aluwasi a ná be i mma, na lesipeki, ma tide u no sabi en moo. U e kai a sani, omdat i mu sabi waar, wanneer en wie. Waar, wanneer. Arkiman, i mu sabi, aluwasi yu anga wan sama e pee gaansama, i mu sabi te taa sama kon ape, fi i sabi taki mi no mu piiti en ne en leti nen, mi mu gi en lesipeki, bika wan taa sama kon ne en. Efu na yu e pee a wan anga wan sama, ne wan taa kan waka kon de, i mu sabi taki mi mu gi en lesipeki, bepaalde sani mi no mu taki, ma arkiman, a á de moo. Lesipeki no de moo. Gaanwan o, pikinwan o, ala u e kai nen fa mi de ya. Son leisi mi e go a peesi, yu o si mi taki meneer, aluwasi a wan pikin boi. Ofu man, na lesipeki. Arkiman, fi yu e pasa, mi mma taigi mi, na mi omu Beke e taigi mi taki, efu yu e pasa a liba, ne den taki ho, sama e pasa de, da mi no mu taki a Robi, mi mu taki a mi baa Robi. Da a o taki ho, na baa Robi no? Da mi taki ya, ma efu i taki Robi, da a o taki ho, na Robi e pasa de. Dati wani taki lesipeki i mu gi fu kisi en baka. Lesipeki, ya e go a universiteit, mi go a universiteit, ma noiti mi si den doceer lesipeki. Di o taki efu yu no leli lesipeki a i mma osu, da pe yu o leli en moo? Efu yu no diingi lesipeki a bobi, da pe yu o leli en moo? Nee, a á de a sani, den nái doceer en. Den nái doceer a universiteit, yee, meke mi taigi i, meke u sabi. Arkiman, somen sani ya, u e taki na gaandi sani. Ma busikondee, yu á be e kai sama nen a neti. Yu á be e bali sama nen a neti. Omdat saide, ogii di e kii wi ya no sabi sama. Na tu sani fu sama ogii sabi. En nen anga en sumee. A daarom meke te i si u e wasi wataa, na taa sani, yu e poti omen uwii a ini, ma dati wani taki fu a ogii no sabi i sumee, omdat ala libisama abi wan sumee. I kan poti odeur fa i wani, ma ala libisama geboren anga wan sumee. A daarom meke yu enke libisama fa i de ya, i no mu abi wan odeur nomo, wan geur nomo e poti. Ogii no sabi yu, a sabi yu nen anga i sumee. A daarom meke somen sani, wan dda be taigi mi taki, efu wan uman e waka a deiten, sweli nái kisi en. Ofu wan uman e waka, ofu wan man e waka a deiten, sweli nái kisi en, bika deiten ala sani e beweeg. Ala sani e beweeg deiten. Ma neti da ai koo, da o de e si sama, ma deiten den no man si yu, omdat yu á beweeg, a kan nyoni fu den si yu. Neti deiten ala sani e beweeg. A daarom meke fa i yee baka sigisi yuu e gwe, yu á mu meke sama kai yu nen. Sineisi nái seli nanai baka 6 yuu. Daarom meke den poti supermarket. Den nái seli sawtu baka 6 yuu, fi i go teke i kon, ne en, sama nái seli en gi yu. Hindustani nái pai yu baka 6 yuu. I kan abi a moni, a kan abi en de, fi i go baka 6 yuu a ná o pai yu. Arki man, na tradisi. Na sani di u be abi, da te wan Hindustani baala fu mi taki saide wi e abi moni, wi e fow a moni, wi e kwinsi en, da u poti a ini a portemonnee, go a ini a Hindustani portemonnee, ala den moni di a geesi a tiiki ala. I nái kwinsi a moni, i nái banowtu en, en efu i nái banowtu en, a ya o kon, sama nái banowtu moni, na ape moni e go. Arki man, da mi kan taigi yu taki fa u de ini a goontapu ya, dede, mi be taigi u kaba, dede ná abi fuu pikin. Dede tu pikin di dede meke na dyalusu anga wisi. Dede seefi á meke ipi pikin. Dyalusu anga wisi. Arki man, efu a sama e dyalusu anga yu, i mu voorzichtig, a o kii yu. Efu a sama kai nen taki a no lobi yu, a no lobi yu, i kan du san i wani gi en. A de taki a no lobi yu. Dede tu pikin. A tu pikin namo dede abi. Dyalusu anga wisi. Daarom meke fa i de ya, i mu sabi fa i e nyan. Fa i de ya, i mu sabi fa i e waka. Fa i de ya, i mu sabi. A daarom, te wi e luku, te u luku, da busikondee de na wan kruising. Arki man, pe wi e go? Daarom te i de a wan posisi, arki man, busikondee na a doti. A doti fu wi anga bunbun moiti, te enke now doti a regel. Arki man, busikondee, te busikondee de a posisi, busikondee nái nyan. Arki man, den taawan abi kaba, da wi di de na a post de, na den taawan wi e teiken pampila gi. Kande a gi i wan pikin moni, kande a gi i wan wagi, fi i anga i famii, nei, fi i anga i osu, ná i anga i famii. Kande seefi ná fi i anga i osu, i wawan. Arki man, da i seli busikondee. Da i seli wi. A daarom meke fa u de ya, en i de a wan posisi, mi e begi u, mi e bali wi. Arki man, den scenario di e kon miti wi, u á sabi. U nái denki doo. U nái si sani doo. Te i de ya anga makiti kaba, i e feegete. Ala libi switi, i e go a doose e kon, i denki na ala sani kaba. Te i anga den e diingi a tafaa, i e denki i gei den. Arki man, mi di sidon ya, a sama di go a Casablanca. Casablanca, efi, bijna bun fuu, Mongo, i be abi stafdorp, wi anga den Bontli. Casablanca, ná ala man be e go a Casablanca. Arki man, da di mi go de, da yu e si, yu e si fa a libi de. Yu e si fa goontapu de. A daarom meke di mi go, altijd mi be de mi. Mi be de mi, den sama di mi go tan anga den, mi taki u o leli mi Nederlands, ma mi o leli u busikondee taal. Omdat mi be de mi. Ma efi i de a ini den, ne i wani de enke den, arki man, pakila no kan toon pingo. Den ná abi a wan sumee, den gei, ma disi taawan nosu moo langa moo taawan. Arki man, da yu o go fu go de enke den, i de a pakila, yu a pakila, i go a ini pingo ini, ma i wani toon pingo. Dati na somen san i miti somen baala fu u anga somen sisa. Mi no be de den. Mi no be de den, en mi gebruik fu a mogelijkheid di den gi mi, te enke mi de enke tide. A daarom meke di mi slaag, di mi akisi a frow, taki: frow, san mi mu du gi yu? A taki: no du gi mi, go du de gi den busikondee sama fi i. Den sama fi i, di mi yeepi i fi i go yeepi den taawan. Arki man, na tide na a dei, mi di sidon ya, a wooko di mi e du, mi e taki anga den busikondee baala anga den sisa. A wooko ya di mi e du, afukati wooko, ne i wani kon du en, i mu sabi taki i no mu wooko gi busikondee wawan. I mu wooko gi libisama. Ma a ini i baka ede, i mu sabi taki yu na busikondee sama. Saide yu á mu wooko gi busikondee sama? Omdat fi i wooko taki na busikondee wawan yu e wooko gi, yu á o nyan. Te a busikondee abi a moni, a ná o kon a yu. Te busikondee abi moni, a ná o kon a yu. Ai go na a taa sama. Arkiman, te i kon a mi a kantoo, da stapel fu stapel fu stapel fu stapel de ape. Di busikondee sama di no gei wi vernietig busikondee, 20, 30, 40, te mi teli nownow na 300.000 euro di de tapu mi bureau, di mi mu feti. Ete mi á be de na a wooko ete, u fu 20 yali, 15 yali, 10 yali. Di sama no gei, di gei wi, teke, seli doti gi den, noiti den si a doti. Noiti den si a doti. Ma den á go a den go meke toobi anga den taki mi wani mi doti. A sani de de tapu mi bureau. A sani de de tapu mi bureau. Arkiman, da mi e luku, da te wooko mu du, da den e fika yu, da den go na a taa sama. Da te i go sidon de, sama kon a ini, efu i kon ooit a sitaafu osu, mi e, a ini wan uku mi e sidon, da mi e luku. Da den seefi sani, te mi kon, a moni di de mi de akisi den sama, da den e gwe, da den e go teke wan taa sama, vier maal a bedrag dati. Da te a go fu go du den fesi rechter, da na wan half A4. Da a taki tu wortu. Da a moni di mi e akisi den sama, da te den go na a taa sama, na vier maal a bedrag de. Ma di mi sidon ya, mi ná a toobi anga a sani dati. Ma ai hati mi fu wi. A nái hati mi fi i moni, bika ai wooko i moni. Problem fu dati á de. Ma te mi luku, da te i fasi, te i dyam, da na mi yu o kon. Da yu e eis fu mi, taki binnen no time mi mu du a sem sani dati gi i. En efu wan sani go fowtu na mi, da yu o eisi i moni baka, taki mi mu gi i moni baka. Bika i wani i moni baka, mi á du noti. Ma a taa sama de, noiti i go akisi en baka. Terwijl te i luku san pasa, i no kon da i akisi mi taki san pasa. Nei. Omdat mi a busikondee sama, mi gei yu, yu anga a taawan de na a wan. Arkiman, den abi wan sani e taki pasensi uman na gudu uman. A kama na altijd. Arkiman, a pasensi di i mu pasensi, i no kan pasensi januari te anga december, da i si taki a man nái du noti. A mu e meke moiti. En a te ai meke moiti, da i kan taki ai, ai meke moiti baa, yu e si en. Da ai meke moiti. Ma fu sidon, a nái meke moiti, da yu e go taki pasensi uman na gudu uman. Mevrouw, a pina yu o nyan. A pina yu o nyan. Da wan e taki, wan singi be e singi taki, o lolo go teke pina. Arkiman, ma efu ai meke moiti tu. Efu ai meke moiti, da yu o si taki ai meke moiti, da yu anga en e bow op. Ná a taawan du fu a taawan de, a taawan moni, yu á sabi fa a du kon ne en. Da yu anga en de, da u meke moiti, da u bow op. Dati kan. Ala u tu man, u e yeepi useefi. Bika guduman á de ya, a wan buuku u e suku, a wan paki alisi u e suku, a wan beele u e suku. Arkiman, son leisi yu e waka, da yu e si wan takuu man, a takuu taki so takuu man á de, anga wan moi uman. Ofu i si wan moi man anga wan takuu uman. Arkiman, da yu e akisi taki san a man de e fende na a uman. Ai fende. Omdat a uman de bedi e sumee pompeya. A uman de bedi e sumee sataa neti sowsu. Ma a du fi yu e sumee pusipusi. Ai sumee buku. Yu á meke pikin, yaniwali te anga desembeli yu á meke pikin, ma i bedi e sumee pisi. A man o gwe. A o de, ma a o gwe. Yu e, ala dei, yaniwali te anga sonde, yaniwali te anga desembeli, monde te anga sonde, i wei zegee, gaan langa yapon. Sweti faa, i nái piki wan wei, piki wei satu sani, gi a baya seefi satu sani, meke ai si. Malembelembe, nei, zee, nei. Boli wan pikin switi sani gi, ala dei na bandyama wataa, ala dei na baafu. Ala dei na baafu. Yu á o piki, yu á o mokisa en seefi. We, den uman di e boli switi, e. Boi. Switi nyanyan. Manengee lobi switi nyanyan. Manengee lobi switi nyanyan, i sumee switi. I poti wan pikin sani de, ma ala dei neinei yu e sumee buku. A man o gwe. A so seefi a de a den manengee tu. Yu enke manengee, i mu e sumee switi. I no kan de yonku boi da i ná a tifi. Pe den tifi de? Efu i siki, dati a taa sani. Pe den tifi de? We, efu i ná a tifi, go, da i go a dental lab kabeti go poti tifi. Arkiman, mi kan taigi i taki, wi tifi na ape so uman e luku. Manengee, meke u wai u, a koosi na a fu dii, meke u wei u poti wan pikin sani a u sikin. Bika u e wooko taanga. Den uman, u du wan, den valse vlechten anga den uwii anga den sani, na falsu uwii, u de a ini wan tropisch temp, u wasi den weave. Taawan e wei a weave fu januari go miti, u wasi en. A weave o yaki man gwe. Di u nái bei u moi uwii moo enke pito pito den moi uwii di u be abi, u fii taki a modo nownow, u mu bai weave, u wasi a weave. U wasi den, meke den sumee switi. Seeka i bedi, meke a sumee switi. Bai sataaneti sowsu a Jerusalem Bazaar, tyatya gi a bedi, tyatya puili. Ma fa bedi fina, u go suku anduu, u poti a kete, u wasi, u sumee beibi. Ma ala dei na a seefi sani. Ala dei na dati. U wei syatu sani, u wei wan pikin sani meke u e si. Arkiman, mi be taki fu a sani kaba, ma mi o poti ete wan pisi. Di mi be taigi wi, luku, te wan dagu e onti, a dagu nái si a meti fosi a bali. A dagu nái si a meti fosi a bali. Na sumee ai sumee en. Daarom meke te yu e deesi dagu, na den klier fu a meti yu e teke, da i poti a ini bataa, da i seeka, da i e gi a dagu ne en nosu. Na sumee ai sumee en. En a enigste meti di dagu nái kii makkelijk, na kuyaku. Te a lon, a pisi tyala lontu, da ai daai anga a bongi dagu. A so seefi, a ogii nái si yu, a sumee ai sumee yu. A sumee ai sumee yu. Tapu i sumee. Tapu i sumee gi ogii. Tapu i sumee gi dyakata fu goontapu. Tapu i sumee fu yu á waka lawlaw fasi. Na dati meke den gaanwan fu u e taigi u sani. Ma ná enke na wani den no wani u du. Ma busikondee, meke u á towe den sani fu wi. Den bun yeepi di u abi, meke u holi den. Meke u holi den. Son leisi te u e gi a programa ya, da u e poti pikin fatu a ini. Ma a lafu anga a fatu, na fu booko a spanning soms. Ma ala den sani di u e taki ya, na bun sani u e taki. Kande ná ala sama o si en so. Ma busikondee, mi e begi wi, mi be taigi u wan sani kaba fu a hunumbo anga a ninisi. U kweki, u kweki te u abi a hunumbo. U kweki, u kweki, goontapu. U kweki te u abi a dyani boloketi. Nownow san e pasa ya, busikondee, yeepi meke a de so. Ma meke u denki useefi. Meke u denki useefi taki momenti o kon fu u á luku bun di den ná o abi u fanowdu moo. Meke u denki useefi. Panga yesi a panga, kiyoo taki kiyoo e muyee. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en taa wiki, u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewroko na neti. Wiki.